Meeting la katei thang sāngai kha hili ishiwui speaker khani hina nina experience chungmei kha da theisārai. Kha ina thāda kateonao hānghaoga. Athang ishiwui ojā ngathing shimda la hāngngaira kala kala hāngngaira chang. Naongarāna naoshinaobing khi ngasāra khala ti hi nganuilāka ni ithum phaptāngasakki jinei. Class 10 kala o khi tamsi khala, 12 kala o khi tamsi khala, khuina ra ji tang la li ko. Mapaiwo. Kha mai, rarkha in the course of time khangazela rāra jiwa no tao chang, rālapai rāra. Kha thālala, nao china khi thei, kali them, kaji jiakha study sā darkar sālāka jinei chang. Te namphu namphang hiva ungdar chān mako. Kha naongarā jing sopamlaga ana khi sāngasakngai, awui potentiality, awui interest, awui personality, awui aptitude chi theiki jila ji. Ana khi sāshap awui alungli kapharāli rāna khi sangmihaida lei. Kala ana khi ningchāng khala kaji jiakha kathei darkar sālāka cho. Chi matheila ithumna, ai nava ojā sālu, nava engineer, doctor sālu chi mangda. Awuili chi mazangakha mai, tamlaga va sālapai ko kha excel masārar marai. Kha alungli zanghai va chi ali direction mikha excel sāki. Chiwuivang da hi phaptāngasā darkar sālāka. Ina example la hānghaoga. Ina mai, ina matric thākhangarum mi kathumna. Akha pa chi basketball captain sāda khalei. Smart, asā la mathāna laga smart sāngai mayarnaona. A hi matric pass sālaga sports wui line li vāngai ji. Asāva hi ojāna. Athang ina hāngngai parenting ji. Authoritative parent sāngaila pa ji. A BSc Agri tamlu khala jikhai. Namphu ya naola kya chuho vāngaina li. Kala aku awui sotpa kha jiva lala ngazangla shina smart la masāna mana va. Awawui theithangmeina ji. Anaoli atamna khi tamngai do kathā do da mathāthāna tamkhami pa si sā ji. Chieina second division li pass kasā pa, ngasotpa ngazang kashi pa ji. Huinana rāthuida, ithum ji khongnai sā matric thāngarum jinei chang. Laga ava china ali awui potentiality, awuili khi zangla ji study sākazang, laga anao ji khipākhala theikahai. Chieina aliva na MBBS tampaira jikahai dala ji. Chiwuivang eina ali chi train sālaga ava MBBS pass sāhaoda. Apreivawula doctor na ala, anao kathum akhana major na, akhana Vellore li medical tamhai chang, akhana Japan li phuthuihaira, architecture chang. Successful family onkahaina ji. Arui akha pa avā namphu kajipa ji, chipa chiva BSc Agri la makupthura, akha si samphang shongla anao phunglaga ta, handwriting la mathāla English la themna kahaimi te. Na khi sāli, khi sāura, ipreiva ojāna awui tolop chālaga okthuida lei, na khao to din samphangda ji. Kaphaning kaikahai mirin ni chang, akha pa chiva ara kahaira. Kachi khiwuivang do, choosing the right career, the right vocation chang. Chiwuivang hi alungli nao khi sāngai, khi sāshapra, awuili khi zangda leikhala ji study sā darkar sālāka. Chi avāvabing kachungchaiva hi, mathālāk ojābingna ngachongi jiko hi. Ojāwui role thik lei hiliva. Anao khipākhala dala avāvali anao chili. Avāvana nao chi, ojābingna nao chi avāvali communicate sāki jinei. Ithumwui Rongmei context liva chang. Laga avāvali phaptāngasaklaga da laga ngarumlaga katomki jinei ji. Chieina ithum ramla hili vātkada khuiya kajipa va hiva awareness hi chang. Chieina career guidance hiwui counsel ita hiwui ya toilāk eina seminar sārānei. Naoshinaobing hi rarkha kahaina decide sāki ji, maningla nganuilāna decide sāki ji te. Kala a hi khi zangda ali khi them, a khi sāngai kaji discover sāki jinei. Chieina khipākhala na hi kajili phaptāphu kasāra. Laga a hi khipākhala da theikahai dala ana o i sāngai kashok kasāki sāla ji. Chieina chi matheilaga sā tharan athang arui chieina example khamina. Arui arui ringda khaleibing ma iwui ngasotnao matric thākhangarumbing nei chang. Chi, hithāda sāda. Avāva kachi kathāna force sālaga sāda soikahai. Kala ithumwui shongwui force la maningla guidance maleida thāsi. Thāda ithumwui chihokahaina khikha mathei thangmei mada chang. Chatva phālaga arui, kaphaning kailaga, thāda kaphaning kaiakha arui rāshaihaora naoshinaova. Kaphaning kaida sāhaora. Chithā shokahai. Awui target goal maleithuda chang. Chiwuivangna, o hi. Kala first of all, i zā khipākhala, iwuili khi zangli, i khi sāshapra, kaji theikhangasak chi darkar sālāka kaji nei chang thāda.